Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih ye, tini kautma kta thai thai ni nrao buskang wo tui phai ou. Akhe bo aini video bsing yo, yam rao juda juda rao pho no tongmai khna, tma hing khe watoi lung wo video khe tongmo ba, hing khe bo nrao bchi lalai di, aini video noise rao pho sasu phai ou. Akhe bo kautma khe ar se chini Bru Hill Region wo khoh temo Kahampara hingnaima boro wo ni takhu keha, mmung khe Monujoi hing ou, bung Kahampara wo ni brouh keha se chini Bru Hill Region wo. Akhe boro wo bung Graisel kau thing yo bini kpla ksa aboro wo Graisel nang ye yakoung sao ye thanngmo, taoh wo khe Tripura khaoh bai bung no tuinang ye Bagan Para hingma wo tong ou. Hing khe abo nrao, bromnang Doctor G B Harbert ni photo, video clip rao pho no nuh no khna kha, bini news channel rao pho no nuh no khna. Abo dei khe no, khe bo chini Assam hatheh wo ni brouhha se, are ong baoh ye chung Assam wo tongnai rao specially bung no khoba khochi chung jati bongso mo dei yo nangkhruhlai nai baoh panda wo video pho no sa snam ye nrao joto no phnuhlai ni hing ye ang ma phai mi se. Hing khe bo nai tong di nrao wo video wo bini yakoung brekhe jora ong thanng la, nouhkha tal tham klái ha, taoh lasing ye hama nma ni buskang wo phaising ya khe ong tong ou. Hing khe rangkhau poicha kroi ni tate wo bung tre doctor kaham, boido kaham, abo dei khe pho no khe mai ya khe ye, khupo mai ye tong ou, are ong mi khatung song ha khe se bini baoh wo ma tong ha. Tma hing khe kaya chuh ya, hing khe bsa bu steh steh mkhu tham tongphi ou. Abo bihih keha tong ou, bini nouhkhong wo tre asuh background no hamya, bung chorai baihkhlai pho baihkhlai kta rao khe ongja tong baoh ye, tre bung pha sa khe ye, ar khe bini biaram no hamsouh ri tuinangmai nma, lugo proja nangkhruh ya khe mai ya nma, lama kroi ong tong baoh panda wo joto no bo video nuhsaonai rao no khoba khochi nangkhruhlai mai khe ham nai, hing khe bo rang donate khe thaima rao pho no samha nrao no ri ye tuinai, are ong mi chung joto bung no uaingsouh ye nangkhruhlai rana hing ye, nrao joto no pal saing ye ma kaba wo jam sei. Chung jati haba haklái tui, tuiklái no joto bahaing thanng ha, bthoi thanng ha mo dei khaphang rilai ye, je bipod wo kláinai no yak rom so salai na hing ye nrao joto no ma kaba wo khakchang ha.